Lo corbé é lo rnâ. On corbé s'étin aguèyî o fin coutsé d'on grou noyî, é portâve a son bê ona toma de tchîvra que pèzâve bin ona lîvra. L'avâ sin robâ ne sé iou, é l'étin zalâ si iô po rupâ si bon bocon, sin itre vu de tsacon. Ma lo rnâ, qu'avin tota la né é po rè verounâ é que n'avin pâ dèdjonâ, se pèsa dinse : To parâ, se poivo lin trî cha toma que l'a prâ, sin me refarai bin la panse, ca y'é na fan de la mètsanse. É lo rnâ dezè dinse a l'ozî : É, salu ! Sin va-te, mèn'ami, sin va-te l'afêre ? Que t'î portan galé, te resèbye a ton pêre. Di don, subia-me vâ cha galésa tsanson que te dezâ l'ôtr'î su lo gran sapalon. Avoué ta bala voi, te la sâ tan bin deur. Ca ne baillerî pâ on peur de ti chou bouélan, con nou, que ne fan que résî to lo dzo pé lo bou. Lo corbé, qu'avin pro d'orgoué, ne fâ pâ lo canâ moué. Y l'ouvre lo bê po tsantâ, yo la toma tchî que bâ, é lo rnâ ne la manque pâ. Can se fu rlevâ, que l'u tot'agafâi, ye fé na bouna recafâi in dezin o corbé : Atiuta, mèn'ami, fayin medzî to lo promî la toma que t'avâ, é pu tsantâ aprî.